Kaoha nui i to tatou ʻaveitina. I tenei ʻa, ta tatou tumu teʻao no titahi tumu ʻakau ʻono nui e ʻaveiʻia i ʻo tatou nei. ʻOmua koa nei, u haʻapohoʻe tenei tumu ʻakau i te ʻenata i te ava one. I ʻoto te haʻakakai a te Tahiti, mei ʻo titahi ahana mai tenei tumu ʻakau. I ʻoto te haʻakakai a te ʻenata, mei ʻoto te vehine mai. E vivini nei ia ʻotou tenei tumu ʻakau? ʻO te tumu mei. E aha te mei? Mei hea mai tenei tumu? Pehea to ia tupu? E aha te taetae koʻana mai mei ʻoto mai o ia no te pohoʻetina o te ʻenata? E tumu ʻakau keʻi tenei, e tihe e 1 meta te fatea, 20 meta te hohonu. E ʻepau maita to ia. Mea nui te hakatu mei, e mea ʻina ke te hakatu o te ʻau, atiʻi me te mei. Mei hea mai te tumu mei? E maʻakautia nei mei te fenua Niu Kinea mai te mei. Mei ʻeiʻa tihe mai i ʻo tatou ma ʻoto te kauteʻe o te tau tupuna. I tenei tau ʻa, e ʻitetia nei te tumu mei i ʻo te tau fenua veʻaveʻa. Aʻe ia e tupu i ʻo te tau fenua metoʻe, e tupu pu ia. E tanu nei te ʻenata i te tumu mei i ʻoto to ʻatou papua. Ahea te tumu mei e hua ai? E haʻamata te tumu mei e hua ia tihe i te ava e 6 ʻehua. E fa huatina o te mei i te ʻehua. E ʻitetia te nuina o te mei i te ava peʻautia mei nui i te mahina ʻehua. ʻOi nei te pua ahana ko hua ʻina koa, peʻautia e popa mei. ʻOi nei te pua vehine metie kapoʻipoʻi. Na te metani e haʻatihe i te kaupua i ʻuna o te tau pua vehine. I ʻeiʻa te tumu mei e hua ai. ʻOi nei titahi mei ʻina huʻike, ena me to ia tau kakano. E kaitia tenei tau kakano ia veʻa te mei. Ia pe anaʻe te mei i ʻuna he ʻepo, ena tupu te tau kakano. E kau mai me te tau puteʻe mei, mei ʻoto mai o te aka o te tumu aka. E hia nuina mei e ʻitetia nei? Vaʻana te hamani a Teuira Henry, mea nui te hakatu mei. Vaʻana te hamani a Hervé Le Cléac'h, tihe e 50 hakatu mei: te mei kuʻuhaʻa, te mei maoʻi, te mei uarihi, te mei puero, e vai atu a. E aha te taetae koʻana mai mei ʻoto mai o te mei no te pohoʻetina o te ʻenata? Te tumu mei, ʻoi nei te tumu ʻakau taetae nui. E toʻotia te ʻakau no te kanea i te haʻame ʻama, te vaʻa, te faʻe, te pahu, te tau haʻina toua, e vai atu a. E toʻotia te kiʻi no te kanea i te kaʻeu kanahau maitaʻi. Ua ʻiʻo te mei e kaikai tumu na te ʻenata. ʻOi nei tahipito kaikai e ʻitetia nei i te Fenua ʻEnata e kanea me te mei: te popoi, te kai tumu, te kaʻaku, a koʻe ʻa te koʻehi, me te kaʻaku keʻekeʻe. Ua ʻite anei ʻotou pehea i kanea te kaʻaku keʻekeʻe? A tiʻohi mai. Pei te ʻai ma, mea ʻai mea veʻaveʻa. Tenei na tuki. Taki te uho, te uho mei. Tuki te hei viʻi, hei viʻi ʻa te mei. ʻOi nei, ua pao. ʻOia ia te kaʻaku keʻekeʻe. Te tumu mei, ʻoa, tiketike, makamaka nui, kahui te mei, kiʻi keʻekeʻe. Nanu i ʻo he ʻepo, i ʻaʻo te aka, tupu i ʻo he keʻa i ʻaʻo te ʻepo, tumu pukupuku, e pi te ʻau, he kai e ia na te ʻenana. He poʻotu koe vaveka o te tau tumu. He poʻea koe, tumu kanahau. Ua pao ta tatou hana no tenei ʻa. A noho ʻotou, ma titahi ʻa tatou e ʻavei ai hakaʻua.